Bonzour, bienveni lor lezemision de Gran Lekol Filozofi. Mo pe akeyir zot antanke lider Gran Lekol Filozofi ankor enn fwa. E nou remersie zot pou tou bann mesaz ki zot pe avoy nou dankourazman, bann kestion, tou seki zot pe demann nou, nou pe esey reponn dan tan tre kour, me kom zot kone, lezeleksion, dernie lign drwat, donk demin, nou tenir a fer enn video zordi pou sinpleman donn de ti explikasion, me prinsipalman pou explik nou manifest elektoral. Donk, mo pou et tre brev ek mo pou swete ki sa video la, mem si zot pa tro konpran ki pe dir, esey fer partaze avek zot bann kamarad, esey pas lemesaz. Ena ankor lezot video lor senn Gran Lekol Filozofi, ena plizier video ki pe sorti an paralel, ena la fek sorti ankor. E donk, nou pe fer li extra kourt pou ki kapav, tou dimoun kapav ekoute, e kapav gagn letan, mem dan bis, zot kapav ekout nou mesaz ki nou ena. Donk, vwala. Zordi, se enn gran zour. Bann dimoun pe fer zot bann zafer, me prinsipalman, zot ankor bann indesi. Pe deside ki pou fer, pou kisannla, ek biensir, kot pou met sa trwa lakrwa la. Mo pa pe dir zot met li kot mwa, parski mo enn indepandant. Deza enn, me mo swete ki, pe inport zot swa, zot konn omwin sa informasion la. Mo gagn enn kestion ki dir, kifer to pa'nn zwenn okenn parti? Kifer to pa pe fer, to ti pou petet mie dan enn parti, ek kifer to pa pe fer portaport, to pa pe fer kouma lezot pe fer? Donk, lakestion de kifer mo enn indepandant. Deza, Dominique Pierre, enn aktivis o nivo internasional pou eliminn diskriminasion rasial ek lit kont lesklavaz. Se la aktielman mo kote ki mo pe milite. Donk, mo travay prinsipalman o nivo internasional pou ki zisteman ena egalite ek laliberte pou tous, hein, pa inikman dan Moris, me atraver lemond, kouma mo pe dir zot o nivo internasional. Setadir, mo pa zis debout dan leka de Moris, me pe inport ki sitiasion, mo la pou servi lemond. Et indepandant, enn swa, kouma mo'nn explike dan video fam dan Premie Minis, inn explike ki, antan ki fam, mo ena mo rol a zwe. E antan ki indepandant pou enn eleksion, mo fer mo swa personel, me osi politik. E donk, le swa personel, se zisteman pou ki bann fam konpran zot rol dan lasosiete, zot devwar antan ki fam, ek kot zot kapav ale an sinpleman fer enn aksion le zour di vot, sanz listwar zot pei. Sa se personelman le mesaz ki mo swete traverse a tou bann fam, ek osi inspir bann zenn fi, bann pitit fi, ki demin pa les zot krwar ki zot mwin ki sa. Zot ena tou kapasite, zot ena tou lavi devan zot, zot pa vo, kouma boukou panse, nanye, zot vo boukou plis ki lezot panse. Nou ena enn potansiel ilimite. Nou donn lavi. E se sa, ankor plis, ki fer, pa zis fer enn zanfan dan vant, pa ke sa, deza sa enn gran travay, me dan lakonpagnman lazenes, lakonpagnman enn popilasion, le rol de lafam inportan. E donk, se pou sa rezon la ki mo'nn tenir, personelman tenir, et indepandan. Pou enn rezon politik, aster, se parski mo'nn bizin dan mo lavi fer bann swa, e inn arive ki mo pa ti ena travay pandan enn tre lontan, e kan mo pa'nn ena travay, mo pa'nn trouv personn ki kapav ed mwa. Mo'nn tap laport plizier minis, plizier politisien, pou ki mo'nn travay e ki mo'nn krwar dan zot bann filozofi, parski mo'nn lev drapo tou kouler, hein, mo'nn lev drapo tou kouler. Mem dernie an dat, mo'nn lev li bien lao, mo'nn mord mwa ledwa. Ek mo'nn zwenn boukou bann lider ki aktielman an kours pou lezeleksion. E mo kapav get zot drwat dan zot lizie, parski zot konn mwa. Zot konn mwa tre, tre bien. Seki'nn ser mo lame, seki'nn dir mwa bonzour, ki'nn asize atab pou diskite lavenir di pei, zot konn mwa. Wi, momem sa. Mo'nn oze vinn asiz lor enn eleksion, pou get zot dan zot lizie, e pou dir zot sa. Gran Lekol Filozofi, enn platform d'intelektiel, de profesionel e d'aktivis internasional. Ena bann size akademik de sians sosial ki nou inplemante e ki, avek ou san lezeleksion, nou pou met li an avan, ki lasosiete, lapopilasion Lil Moris okouran ki ena enn lot lavi, apar sa lavi mizerab ki zot pe kapav pretann fer. Mo kapav get zot dan zot lizie pou dir zot ki mo pa per. Non. Ditou mo pa per. Zot kone kifer? Parski dan Gran Lekol Filozofi, nou ena enn prinsip. Nou pa per okenn diab o singilie, okenn diab o pliriel. Nou pa per okenn Bondie, ni o singilie, ni okenn Bondie o pliriel. Nou mars avek bann elefan. Nou pa per, parski nou posed laverite. Nou pa per, parski nou krwar dan nou, lafors ki nou resi amene ziska Nasion Zini. Nou pa per pou diboute, parski nou posed lazistis dan nou bann prinsip. Nou posed bann valer imin dan nou bann prinsip. Nou diboute pou ki nou kapav defann nou pei. E la, nou krwar kot nou ete, nou sifizaman arme, mem plis arme ki zame, ki okenn lot lider pa kapav vinn dibout devan nou pou get nou drwat dan nou lizie, e ankor mwin mwa. Parski ena zafer ki'nn pase pandan letan ki mo pa ti travay. Ena boukou politisien ki'nn vini dan Site, parski mo enn abitan Site Père Laval, a Quatre Bornes. Enn lavi sinp, ordiner. Ek an 2015, kan mo'nn tann lor radio ki BAI pe kraze, mo pe redir seki mo'nn dir. Bann dimoun ena kas, sa pa mo problem. Pa mo problem. Mo enn zanfan Site, boukou dimoun kapav dir li stereotipe, li klise. Pa mo problem. Parski dimoun ena kas, sa, si zot ti ena kas, zot pa ti pe get mwa, me kifer mo bizin get zot? E le destin inn vir dan mo kote. E se pou sa ki mo dir, mo enn privilez, mo'nn travay. Parski mo ena mo bann kalifikasion pou kalifie pou travay ki mo'nn fer, ek dan krwayans etik ki mo'nn travay, mo'nn servi le pei avek enn lespri, je suis Mauricienne. Mo enn Morisien. Mo'nn servi mo pei, ek zour ki an 2016, mo'nn akeyir bann viktim BAI a la National Property Fund, mo'nn gagn klak ar lavi. Enn klak ki sel dimoun ki konpran, ki asize, pe get dimoun kouma mwa, deboute, pa gagn drwa oz gagn pitie, pa gagn drwa. Ki'nn arive? Kifer tou sa dimoun la? Mo pe dir zot, sete enn moman bien psikolozikman, li pran sa. Parski ou dir, be ki'nn arive? Kifer tou sa dimoun la enn kout koumsa? Ki'nn arive? E mo gagn lasans, pandan 2016, gagn bann labours, kot mo'nn resi vwayaze al an Sidafrik ek al aprann sa vedir kwa, bonn gouvernans. Kan mo'nn aprann se kwa la bonn gouvernans, mo'nn retourn o pei avek enn zouti ankor an min. Ek sa zouti la, mo'nn debout de fwa plis antan ki enn Afrikenn ki pe protez so teritwar ek so pep. Et Afrikin, se pa zis zeografik. Li pa zis par rapor a rezidan Lil Moris, dir mwa enn Afrikin. Mwa enn nativ afrikenn. E lafilozofi nativ afrikenn, li Ubuntu, vedir, mo la parski to la, e antan ki enn imin, mo egal a twa. Et imin vedir, mo ni Bondie, mo ni mwins ki enn imin. Tou et imin egal lor later, e se sa le premie panse. Toulezour, kan mo leve, samem ki ena. Tou dimoun ena mem drwa lor sa later la. Sans egal. Li ena drwa viv so lavi kouma li anvi, me biensir, gouvernman, Leta, ena enn responsabilite a montre li kot so kapasite antan ki imin kapav amenn li. Mwa, mo kapasite antan ki imin, mo'nn resi fer travay ki mo pe fer zordi avek fierte ek avek boukou damour pou lemond antie. Kifer mo pe dir sa la, kan mo pe koz zafer BAI, se parski mo pe get bann lider ki'nn ser mo lame, ki'nn dir mwa bonzour, pou ki mo'nn travay pandan bann lezot eleksion. Se pa enn vanzans, pena okenn nanye pou vanze la. Me mo vinn oz get zot dan zot figir, pou dir zot kouma zot kapav oze dir lemo Morisien. Kouma zot kapav oze dir lemo nasional. Kouma zot kapav oze dir lemo bonn gouvernans? Zot bizin onte. Laont pa ase pou zot, zot bizin bes zot lizie parski ena enn zafer ki lor prinsip d'être humain. Seki inn ariv BAI, zot inn touy Moris. Lor zot lame, ena disan kriminel lor zot lame pou zot vanzans politik. E se pou sa ki mo pe tenir a et dan nimero 18 osi. Parski mo'nn trouv tou sa bann dimoun ki ti dan nimero 18 la an 2014, zot nepli la, zot inn al lot kote, zot nepli seki zot ti ete avan, zot inn sanz etnik tou, zot inn al dan enn lot etni, sanze, inn vinn igwann. Kouma zot kapav oze vinn dir zot pe travay pou enn nasion morisienn, alor ki zot bien okouran ki krim BAI finn sibir? Mo enn zanfan mizer mwa, samem ki zot dir, mo res dan site. Me kan mo'nn konpran ki ete diskriminasion, mo'nn aret dir mo mizer, mo dir mo diskrimine. E se sa lemesaz ki mo fer konpran. BAI pa ti zis enn vanzans, me ti ena boukou plis ki sa deryer. Zot inn touy enn pei par zot prop lintere, zot inn amenn avek zot enn pep, zot inn amenn zot enn bann fami san okenn remor, zot revini zordi, mo pou sanz sa, mo pou donn twa sa, mo pou, non, zot pe badine. Zot pa pe fer politik la. Zot pa pe koz morisianis, sosiete, zot pa pe koz nasional la. Zot pe koz pou zot. E se pa sa le prinsip de servir enn pep. Se pa sa le prinsip de fer enn pei avanse. Non. Se pou sa ki Gran Lekol Filozofi tenir a et la. Non selman pou sonn lalert, me osi pou montre ki bizin fer. E dan sa prinsip la, nou fer enn plan de prosperite nasional. Li tro fasil selman. Li tro fasil pou vini, pou vinn dir, mo kapav fer mie. Parski antan ki imin, seki mwa mo'nn trouve personelman pandan se kat dernie zane, a la NPFL de lwin. Mo kapav dir bann Super Cash Back Gold policy holders, bann BAM policy holders, mo ti avek zot. Pa antan ki aktivis pou eliminn diskriminasion rasial, parski mo pe lager pou rekonet ena natif afrikin dan Moris, non. Mo ti avek zot parski mo ti enn imin. Zot pa ti merit seki inn arive, pa ti merite. E se pou sa ki, an mo non personel, deza, o non di pep natif afrikin ki krwar dan lafilozofi ki enn imin egal kouma mwa, pou tou le rezon ki krim ki'nn fer kont BAI, ki boukou pa pou konpran aster la, ki krim ki'nn fer kont nou pei, ankor pir, kont nou pei, intansionelman. Se enn akizasion grav, wi, mo kone, mo konsian, mo pran tou responsabilite de mo parol, parski mo pa per, mo mars dan laverite. Me mo pa kapav zize. E pou sa, mo dimann tou lapopilasion Moris e tou bann detanter Super Cash Back Gold e BAM e tou bann propriyeter ki inn swiv e ki'nn sibir, ki'nn fer pert imin, ki'nn sibir BAI, mo dimann zot pardon. O non di pei, tou bann inosan ki ignor sa vre krim la, mo dimann zot pardon, parski mo kone mwa ki'nn arive, mo ar zot. Ziska zordi mo ar zot. Parski kan mo'nn deboute pou defann zot, mo'nn deor dan travay. E ziska zordi, pena okenn zistis ki kapav et fe dan sa kondision la. Pena okenn zistis ki kapav done, parski pena okenn pwin de lwa ki kapav dir finn ena enn krim. Pena. E se pou sa ki demann pardon, zis le zes ki kapav fer, le zes imin. Me dan lapratik, larealite, laverite, seki bizin fer, se sanz lalwa, sanz nou konstitision, sanz seki bizin sanze pou ena enn zistis dan nou pei, parski la justice n'est pas juste à Maurice. Non, li pa zis. Li favorab an tan e lie bann dimoun o pouvwar. Li favorab en temps et gré des humeurs, de l'envie, du besoin de ceux qui sont au pouvoir. Se pou sa ki Gran Lekol Filozofi, pou sa eleksion la, pou travay lor so manifest, inn met enn plan de prosperite nasional. Plan de prosperite nasional, kot ena le boner dan sakenn, sak sitwayin kapav viv, pa santi li sere, pa santi li vilin, pa santi li sal, kot sak sitwayin kapav met so potansiel imin devan. Parski seki bizin konpran, lapitie, seki bizin konpran, lapitie pa et imin sa, ena pitie pou dimoun. Lasarite pa et imin sa. Et imin ena limanite dan swa, ena lamour de lot, respe de lot, valoriz lot. E se sa le travay Gran Lekol Filozofi. Parski kan nou konn laverite lor seki inn arive, pa kapav koz plis. Me Gran Lekol Filozofi inn aprann enn leson. E laleson dir ki avek lakonesans, nou aplik lasazes, la grande pensée africaine. Lafrik imans, enn kontinan. Lafrik imans e lemond. Et c'est pour ça que le symbole du berceau de l'humanité accompagne les élections. Mo enn indepandan, wi. Me mo pa mars tousel. Parski mo mars avek bann elefan, me mo mars osi avek lemond antie. Mo dibout ek defann bann koz. Gran Lekol Filozofi, platform ki akeyir, ki partaze, ki krwar dan lakonesans ek dan devlopman imin. E se pou sa ki nou demann zot zordi, reflesi. Moris ena enn gran lavenir devan li. Kan zot pou al met zot trwa lakrwa demin, pe inport, mo pa zis enn vot. Zot met vot la parski zot krwar ki sa dimoun ki zot pe met lakrwa akote li la, li merit zot konfians ankor enn kou. Li merit zot pe met zot destin dan so lame, li merite. Pa parski zot krwar pou ena enn bout pou gagne, non. Se enn travay de konsians. Mo pa pov, mwa, mo diskrimine. Nou pa pov, nou, nou diskrimine. E mem, mwa, mo dir zot, mo pa'nn vini pou gagn eleksion la, mwa, me pou pas enn mesaz, e ki mo kapav fer konpran o zot ki zot ena enn sans tir Moris dan legrif bann dimoun ki fer krwar ki zot pa ete. Lepei bizin respire. Kan finn ariv leka BAI, zot inn touy pei la, zot pe fer krwar zot kapav reanim li. Zot pa pe kapav, zot pa pou kapav. Zot pa pou kapav fer li. Me zordi, nou krwar dan lavenir. Pe inport seki arive kan kas bwat. Apre lezeleksion, nou pou atann dimoun ki pou dan parlman, o gouvernman, pou nou fer laswit. Seki nou pe dir pou le plan prosperite nasional, se enn premie mars lor seki nou pou fer. Mwa, mo dir zot, demann pardon, se zis le zes, me li sinser. E sa, mo kone zot kone li sinser. Me dan laksion, larealite, dan lapratik, le devwar bann gouvernman, se pa rann enn bout par bout, se rann tou. 100% ranboursman, ranbourse o detanter de Super Cash Back Gold, BAM, e o propriyeter, rann tou seki zot inn pran. Sa se dan le zes. Me o nivo nasional, o nivo nasional, li boukou pli inportan remet lazistis dan so plas. Enn lanket internasional pou et demande imediatman pou kone si finn ena krim kont limanite, kan finn ena desizion demantel BAI pou ki enn kominote pa resi travers prosperite nasional. Wi, se enn desizion pou met enn zistis. Si finn ena li, on va agir en conséquence. Si pa finn ena li, nou pou met bann mwayin pou ki kapav detekte si dan lavenir, sak konpozan sosiete Moris ena so drwa lezitim de fer de laprosperite enn partaz nasional pou tou dimoun ki viv dan Moris. Mo pa pe dir tousala pou fer gagn per, pou kwa ke se swa. Non, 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 non. Rien à voir. Parski mo enn aktivis internasional, mo konn le poids de mes paroles e konsekans ki toz. Mo la sinpleman pou fer konpran ki si enn pei inn mor pou enn rezon, li bizin kone pou ki rezon, pou ki dime pa rekomet mem erer. Se sa le prinsip. Apel sa larezilians. Larezilians, se kan nou asime ki finn ena tousala, nou enn pep ansam, nou enn sosiete ki pronn bann valer imenn, ki nou krwar dan sakenn so potansiel. La wi, finn ariv tousala dan lepase, nou pa swete sa reariv ankor, e nou met an mezir ki nou lalwa ena bann proteksion koumsa ki anpes bann dimoun ki ariv o pouvwar, pe inport lakominote, letni, kouler, pe inport, me ki pronn mem valer lor enn plas ki nou apel sosiete Moris, ki kan sa dimoun la ariv dan so plas, li pe travay, li pe servi tou dimoun egal, san ki li get so ras, kouler, relizion, etsetera. Nou kone nou pe travay, a, kan to pe gagne, mo pe gagne, me avan tou lepei gagnan. E pa non selman lepei gagnan, tou dimoun perdan, non, tous ansam, nou fer sa linite nasional prospere la. Sa apel enn plan de prosperite ki Gran Lekol Filozofi swete met an plas. Se enn sinkronizasion kot tou lalwa, dimoun, sirkonstans, tou an plas, met nou an mars ver enn nouvel vi pou Lil Moris. Mo pa pou retenir zot pli lontan. Mo deza pran sifizaman zot letan, me mo panse ki sa sink dernie lane la finn aprann nou boukou. E sa nouvo Moris rezilian, for, ki nou pou donn nesans la, li pa pou rekomet mem erer. E si zame li rekomet mem erer, pou ena bann sitwayin solid e edike, ki pou kapav defann zot, me sirtou, zot pa pou ignoran. Personn pa pou les zot dan okenn ignorans, pou ena lakonesans. Lakonesans e lasazes. Me ankor mie, nou pou ena enn pei ki ere, kot tou lepep sera porteur d'un message de bonheur au monde entier. E se sa ki nou swete, ki Moris vinn premie. Wi, finalman, nou vinn enn pep ini. Nou tir sa fos zimaz ki nou ti ena la e nou met enn vre kouler d'inite devan nou. E nou pe viv bann valer iniversel dan nou. E se sa mo mesaz. Mo mesaz o prosenn zenerasion, ki nou la, nou pe deboute, pa finn ena ki les zot tonbe. E nou pou kontinie deboute pou defann zot, parski se sera zot prosin eritie sa pei la. Nou pou fer tou seki nou kapav, an mezir di posib, servi zot pou ki zot kapav viv zot potansiel o maximum. Donk, pe inport seki ariv, lezour a venir, nou la. Nou la e nou pou touzour la. Gran Lekol Filozofi remersie zot pou zot latansion. Swet zot bonn sans e pa ezite, nou la. Zot ena ankor bann video ki zot kapav gete lor bann senn YouTube. Pa mal de video, politik, deba. Zot bienveni. Mersi. Orevwar.